Primeiru-Ministru Xanana Gusmão justifika deporta Arnolfo Teves Júnior tanba la iha vistu, la iha autorizasaun atu hela iha Dili, no la iha pasaporte. Iha kinta-feira ne'e, Governu Timor-Leste entrega ona Arnolfo Teves Júnior ba autoridade Filipina, tanba tuir Primeiru-Ministru, sidadaun filipinu ne'e la iha vistu, la iha autorizasaun atu hela iha Dili, no la iha pasaporte. Por isso é que eu disse para perguntar ao ministro. Eu é que faço tudo? Se eu fizesse tudo, eu não preciso de ministros. Sekretáriu, tribunál rasik. Be, se liga ba ita-nia ASEAN rasik. Qual foi o impacto ba ASEAN ne'e, mas tem como ser. Buat ida lei, buat ida situasaun, buat ida ASEAN. Imi hakarak ita atu simu ema, Trump espulsa ema hotu, Europa mós espulsa ema hotu, ita la espulsa, ita dehan ó la iha pasaporte, ó la iha, ó fila ba ó-nia uma. Dezde tinan 2019 to'o tinan 2023, Arnolfo Teves Júnior enfrenta akuzasaun oioin husi autoridade judisiária Filipina nian. Husi akuzasaun sira-ne'e inklui akuzasaun kona-ba omisídiu hamutuk 13, iha mós akuzasaun 13 ba tentativa omisídiu, no iha akuzasaun haat ba omisídiu ho forma tentada. Iha komunikadu ne'ebé fó sai iha kinta-feira ne'e, Governu justifika katak deporta Arnolfo Teves Júnior bazeia ba lejizlasaun sira kona-ba migrasaun no azilu. Tuir Governu, Arnolfo Teves Júnior nia prezensa iha Timor-Leste bele fó risku ba orden públika no seguransa nasionál. Governu Timor-Leste informa katak Arnolfo Teves Júnior sei la hetan pena morte, no autoridade Filipina mós garante formalmente katak Arnolfo Teves Júnior sei la hetan kualkér tortura, tratamentu dezumanu, degradante ka punisaun kruél, tuir Konstituisaun Filipinas nian. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.